Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Ahim Official. Jadi kawan ai, malam ini kita akan mereaction video-video yang ada di TikTok. Nah, tonton aja sampai habis lah, nah lah. Ih. Jadi langsung aja kita lah melihat videonya nah. Iya. Satu, dua, tiga. Untuk mengisi hatiku. Untuk mengisi hatiku. Mantap. Ih. Orang mana jar nih? Dasar langkar banar buannya ai. Asli. Ih. Manulak mah kada nih ya. Bujur, banar lih. Bisa kada kawa guring lih. Asli, ih kawan ai. Menggandang tukang lih. Beneran tuh. Ih. Nah, kita video kedua ya lah. Iya, lanjut, lanjut kita nah. Lanjut. Kamu sudah baik. Asa tak dapat. Akhirnya aku sadar betapa bungulnya aku nang saat ini belum bisa melupakan ikam. Padahal wahini ikam, padahal ikam udah bahagia lawan orang lain. Itu kenapa? Nah, jadi lakiannya nih masih handak kira-kira nih kawan ai. Oh, masih handak lih. Bujur, bujur, bujur. Iya, tapi biniannya sudah lawan orang lain han. Ibarat itu lakiannya masih handak. Masih aja maharapakan. Maharapakan. Maharapakan biniannya. Tapi inya kada mau kalau, mau ngapakan lih. Nah, kita video yang selanjutnya nah. Buat yang ketiga, nah. Boleh. Sherlock Cil. Warung Acil ada di pasar Sekumpul di Mufakat, tau lah. Amun dari Kubah lurus aja sampai lampu merah, pas di lampu merah tetap lurus arah ke mana ya? Menteri Empat Sungai Sipai. Pas lurus dari lampu merah tuh kena ada tetamu pos di tengah-tengah jalan. Dari pos itu tuh sudah kawa melihat warung Acil. Warung Acil pas banar parak parkiran mobil lawan kendaraan. Amun betakun lawan amang parkirnya di mana warung Desi, insya Allah tahu aja sidin. Jadi jangan kada ingat lah singgah. Nah, jadi singgahi akan buat nikam lah. Mun ka Banjar. Pokoknya nang arah, ada arah ka Banjar han nih, singgahi akan nih warung Acil han. Dasar langkar banar orangnya jua ti. Bisa tiap malam kawan ai. Asli. Tetulak nih lih. Iya. Nah, kita video saja selanjutnya lah. Dina dina riko suku bara. Dina dina riko. Ini kayaknya buat tim besar kawan ai. Iya. Jadi apa kabar tuh ih? Mana nih makan anu lih. Nak mana timbakannya? Soalnya di stay-nya lih. Iya am, pas sudah tajun-tajun pulang. Berarti udah itu nama begayaan kawan ai. Iya lah. Iya. Kau makan tajun-tajun lih. Asli. Usia dompet para bisi. Iya. Hilang duit. Orang-orang mana? Kita lanjut lah. Nah, nah, napa kah? Apa tuh? Kelikir kah napa kah? Nah, apa kabar nih kakanakannya? Nah, kelikir kalau udah mau buat dalam mana nih? Mau aja sama ini. Mau ngambil calok gin lih. Iya am. Pokok ada anu, apa jar urang tuh? Rumah. Nah, Tajak lah, jar urang tuh batu lah apa? Atau koin kah? Iya. Ada tahu di orang banyak, bahimat banget nih ya. Iya, hari lah. Iya, kakanakan jua. Kan bisa juga nih. Terima kasih sing sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, and share video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.